RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tāshìnøng we pèmè nvmchvng shvngbe svng pàmvrá dèni tā lúnshìlv́m shv̀ngkà taq nø, Krvtsǿm we taq mènar ni wa we, zìlàngré nvng cèng we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Vsvng rìò lvpat taq èwà we bv̀nlì vrv̀m nø, èwà bǿò weó zvng wa jól lúnshì we mø̀í. Vdè taqkèní gvzà shvla dø dèzaqshì vrv̀m gø jól mvlú nì we gø gvzà vl we íe. Dèdamò we mvnggá nvng èwàò we bv̀nlì rì shvngbe jól lúnlv́m nø, nøngmaq gǿ vrv̀m shóngshàì we ínìgø bǿn daqlv́m gvzà yvk we íe. Gǿ vrv̀mò lvpat taq dèdamò dø mvbø̀n long shùngjung nø vtøl we bv̀nlì rì taq krvtsǿm we gø gvzà vhǿ mì we íe. Cv̀mré lvpat taq rip nø tvrà díshálv́m dvpvt ang baqbaq vdvpshàìe, zàlv́m vhǿ mìe. Ang kvtkvt ngǿì we íe. Wedø í we vdòng taqkèní dvzaqshàì we rvt wa tvrà dísháshàì we mvtaq kvlv́ng lú nì we íe. Wedø didvchá paqzí cv̄nshàì we dang taq gø cv́mboy krvt nø zùng èna rò we í nìnø paqzí sha we vsvng luq pø̀nlv́m nø màvl lòng. Nøt cun paqzí vdè Alfred Adler í shø̀n we taq vsvng gǿ vrv̀mò nøt vdòng taq nøt cv̀m we nø ní mèkupkéìe wae. Ngàí mvshá ngò, ngàí wá mvlú nò wa we nøt taqkèní vsvng nøt svng cv́m dvzv́r we íe. Wedø í we vdòng taqkèní dvzaqshìrì rvt wa mònggàn yachv̀ng vnvp nø mòngzø̀l we íe wa nø shø̀n we kà vl we íe. Mònggàn taq bø̀ngte we shvrē pè Napoleon nø lìga vrūò we dang taq bø̀ng mvlún yà ngò nø Shakespeare nø vyv̀ng roqrim we bv̀nlì taq krvtsǿm yà ngì we íe. American móng øpshú í yv̀ng pè Abraham Lincoln gø gvtnv̄m we bv̀nlì taq cǿm we vhǿm yà ngà wa shá lúnshìe. Mvdv̀m kaq tá lún bǿshà we shvrē pè la nø angmaq dvzaqshì we bv̀nlì tiq lòng taq mvbø̀n nø cǿm we ínìgø nøt mvdvt nø dvzaqshì weí Napoleon nø Europe móngdàn rì svng øpkv́ng lú nò we shvrē bø̀n yà ngì wedø Shakespeare nø mònggàn taq lìga vrūò we kàru svra gvbà tiq pè bø̀n bǿì nø Abraham Lincoln nø American mvshǿl mvtaq mònggàn taq gvzà bø̀ngte we móng øpshú bø̀n yà ngì we íe. Vsvng tiq gǿò lvpat taq lvpat yvnggúng mòngzø̀l we taq wa v́l lúnlv́m nø màvl. Tiq gǿ nvng tiq gǿò lvpat zìdvng màbóng we ínìgø cúnshì we lvpat taq vhǿmshì we yvklv́m bv̀nchvtrì nø vbóng longe. Zìlàngré tiq gǿò lvpat taq krvtsǿm sháò we rì svng yv̀ng lú ngì dvgvp vdèí shvlae wa nø èlá nò we bv̀nlì rì shvla dø mvbø̀n long dvgvp dvsházā nøt shiqshàn we nøt taqkèní èwàò we bv̀nlì rì taq vsvng dvgá rìí shvla dø mvyv́ngā ra nø mvrà shvri we vhǿmshì long dvgvp rvmnvng rì dvhø̀ cíngrv́l nøt màbóng nø vrv́mrá we dang vnǿn long dvgvp bv̀nlì taqkèní dvjá we vhǿmshì long dvgvp cv́mboy krvt we vhǿmshì long dvgvp bv̀nlì mvzi we vhǿmshì long dvgvp tiq gǿgǿí èyùmv̄m we vhǿmshì long dvgvp nvng bv̀nlì tiqpv̀npv̀n taq vléshì we vhǿmshì long dvgvp nøt vtv̄ng weí krvtsǿm sháò we íe. Nøngmaq gǿ vrv̀m taq krvtsǿm we taqkèní mvkungshàì dv́ngte nø dvtut krvtsǿmlv́m wa í longe. Vlēá mì rvtø̀ rì taq lúnshì bǿì we krvtsǿm we dv̀má rì taqkèní cv̄nshì nø vdèò lvpat taq téwa shvla dø dvzaqshì lúnlv́m gvzà vchak we svng gø shá dvzv́r we íe. Kadø í we rvtø̀ taq ínìgø gvray taq kv́mnøt kèní dvzaqshì rà we svng gø vná mvdá. 2 Korintu 12 tut 20 ciq taq kadø íe wa nìnø ngà døngrang dvgvp namaq nø ngà shòng dø mèínøng nø ngà gø namaq èshòngnøng dø mvǿng long we svng góng gønge. Vrá vzi vrùng wa we vne dvzà ke we shv̀mná høp we vshat gàng we dvcí kà shø̀n we pvlè gvzv̀m kà shø̀n we dvshv́ng shvringshì we nvng màrv́m màrá vjángshì we gø dv́ng màvl daq wvng góng gønge. wa nø shvdǿm we svng yv́ng lúnshìe. Vdèí dèda mò we mv̀nggárì mvbø̀n long dvgvp ínìgø nøt mènàtvng nø ngà krvtsǿm we vsvng tiq gǿí mvdaq wa we nøt taqkèní dvzaq dvkv́ngshì ràe. Kadvgvp ínìgø krvtsǿm we rvtø̀ taq mènar ni wa nø nònggùn zi we dvtit tvlē we shv̀ngkà yayv́ng na ròe. Shv̀ngkà tāshìnøng we pèmè nvmchvng shvngbe svng oqà